Ko e tau fiafia fakamanatuaga he pule fakamotu ke 36 aki kua fakaoti e tau fakaholoaga pauaki he fakatufono mo e tau tagata he motu i ne afi ke he aho fakatātā he motu. Kitia nākai tokologa he tau tagata gahua fakatufono mo e tau tagata he motu kua kau fakalataha ke he fakaholoaga futi matini. Kitia e tokologa ke he aho fakatātā he motu i ne afi. Pehē e falu tagata gahua ke he tau fakaholoaga fakatufono, fiafia lahi ha kua oti e tau fakaholoaga pauaki ke lata mo e tau fakamanatuaga he pule fakamotu ke 36 aki. Ko e tau fakaholoaga foki kua lahi e loga he kamata, ke he tau laga vaka, tau futi ika ke he tau poti, aho fakatātā he maaga ko Avatele, ko e tau tapuakiaga he tau lotu kehekehe, laga vaka mo e laga lafalafa, tau feua tā fopolo sea, tau feua Hakatau, to hoko ke he futi matini mo e aho fakatātā he motu. Nākai la oti foki e tau fakaholoaga ha kua amanaki ke fai fakaholoaga e matakau tohitohi Nukutukulea ke he afiafi a magaaho, pihia foki ke he fakaholoaga he vai ke he tau sivi lologo he matahola 5 he afiafi Faiumu ne hagaao atu ai ki ai, ti pihia foki ni ke he aho fakatātā he maaga ko Mutalau.